Ha t'a jun sb'ekanhil tik skalel heyab'i machtak heb' winh ora sk'an heb' winh komam kicham yet' sb'isul heb' winh. Winh b'ab'el, haton winh Chinhax, winh Chawok, winh Ajaw, winh Imox, winh Ik', winh Woton, winh K'ana', winh Ab'ak, winh Tox, winh Kej, winh Lanhb'at, winh Mulu', winh Elab', winh B'atz', winh Eyub', winh B'e'en, winh Ix, winh Tz'ikin, winh Chab'in, yet' winh Kixkab'. Ini jun, ix kab'i tastak sb'i heb' winh ora sk'an heb' winh komam kicham t'a peka' taxo. Yuj chi' yowalil tzab'i tas orahil aljinak hach, machtak hex manh heyojtakoklaj tas orahil aljinak hex t'a yorahil heb' winh komam kicham, tak heyek' hek'anb'ej heyab'i t'a spatil yik makb'en ti' Chuj, kan t'a cantón Yawa', t'a yol kochonhab' tik. Yuj ta' honh tzonh munlajoch t'a Academia de las Lenguas Mayas de Guatemala, t'a yol smakb'en ti' Chuj, kak' heyojtakej to yowalil heyojtak tas k'uhal aljinak hex, yik ichta' manh ol satlaj sb'eyb'al heb' winh komam kicham tik t'a yol kochonhab'. Ab'ix syak' Academia de las Lenguas Mayas de Guatemala, t'a yol smakb'enal ti' Chuj, t'a yol ab'il yik heb' komam kicham.